Sinima kɛ, olu ka taa kɛ don de rɔ. Cɛ dɔ min bara yɛrɛ kɛ sinima tourné la le lɛri min na, Ala la hinɛ Musa Kofoyi ni Kuntoko la, an bara Kuntoko kulalu sɔrɔ soma lɔ fana, soma sinima tourné la, manamana mɔ k'i ni si. I le ni si manamana kan fɔ la dɔrɔ. I bɔla k'i si ko 72 heures. I bara bɔ o rɔ fana kɔ, i bara na sinima kula kɔ. Mamadi Dunbuya, Maya, juulu, a kɛ ni tan, a bɔ ni tan. A fɔ Laginɛ juulu. Comme ça, Ala yɛrɛ di duwawu mina joona. A fɔ Laginɛ juulu barakɛla min ye, saraka ye mina olu ma. Mais manamana mɔgɔ k'i si ko Mamadi Dunbuya, Maya. A fɔ ko Laginɛ juulu, Ala ma u lakorina. Laginɛ juulu, Ala ma u lakorina. I ye duwawu suya o de kɛla. Mais ba, c'est-à-dire kɔkɔ, manamana mɔ ye n'i si ko Mamadi Dunbuya, juulu, Maya, juulu, manamana mɔ. A ye mambiri ko le rɔ. A bara sɛɛli. Ba, Musa Kafiri, o bara mambiri siaman sɔrɔ. O bɛɛ kereya, o kereya la. Jiba Kuyate, alu bara o di o ma. Alu bara dɔ di o ma. Ko fo Imam Kalo, Imam Kabako, Imam Kalabante, o fana, o bara mambiri sɔrɔ. Donc, ale ma fɛn sɔrɔ, fo ale le ye bɔ butu k'i ni si bataraya kan fɔ la mɔlu ɲakɔrɔ. Ja, c'est la même personne qui était sortie la dernière fois avec les habits de Simbo là. Donc, ça n'a pas marché. A ma bɛn fefew. Maintenant, dans tout ça là, a ka ba kelen de sɔnkɔ sɔrɔ. Il a eu prix de chèvre. Ja sini, tɔɔrɔya, kɔnkɔ wɔta ma ko sala, vitamine t'a fari rɔ. Ko non, k'ale ye ba kelen da ma tu. N ka lɔn, i ka ba o dumuni. Bon, merci à tout le monde. C'était une manière de dire à ces vauriens-là ko bi m'alu bila kuma kelen min fɔ la, Ala subahana wataala, Ala subahana wataala, jɔni, ko bara jɔni masɔrɔ la. Ahan, ne y'o le fɔla alu ɲɛna wa? Ne, accident, mɔgɔ wolonwula, mɔgɔ min tɛrɛ n na droite, min tɛrɛ gauche la, ka bɛɛ sa. N cousin yɛrɛ ka ni ka sa accident o rɔ. Ala subahana wataala, o le jɔni na kanni na. Accident, mambiri kɔnɔ mɔgɔ wolonwula, ka bɛɛ sa. N ko mɔgɔ min tɛrɛ à ma droite, à ma gauche, ka bɛɛ sa. Ko ma kɛ ne la. O ye Ala le ye. N ka lɔn o tun bara kɛ la, n'o tun ka kɛ alu tere waati min na, ale y'a fɔ k'alu le ka accident o kɛ. Damaro tun tɛ réseau ko kuma la o waati la. Damaro lɔn tun tɛ mɔgɔ si bolo o waati. Damaro ka accident dolu kɛ yan, Amérique yan. A yɛrɛ tun tɛ kuma la réseau kɔ kan o waati. I bara mambiri yela ka Damaro ye, e d'a fɔ di? Ala subahana wataala, o le jɔni nakana la. Ala le jɔni nakana la. Alu tɛ o kɛla de. Ahan, attendez. Alu bara a ye, n na mambiri dɔ le ten, mambiri min ka accident kɛ, hali mɛnɛmɛnɛ gboro a ma bɔ n ma. C'est ma voiture ça. Alu bara a ye, a airbag ka bɛɛ bɔ a kɔnɔ. Alu bara a ye, min, hali mɛnɛmɛnɛ gboro a ma bɔ ne ma. N na mambiri fan dɔ le ten fana. Ahan. Alu bara a ye, n na mambiri le ten. Hali mɛnɛmɛnɛ gboro o ma bɔ ne ma. N'alu manamana mɔɔlu k'i si ko alu seni ko la, batara mɔɔlu, k'alu di si ko a sen ta bɔ n ta. Donc, merci à tout le monde. Le combat continue. Voilà, c'était une manière de montrer à ces païens-là, minnu lante Ala ko la, hein? Minnu lante Ala ko la, k'i ba baara kɛ ko ma, jafoolu ka kɛ kɔkɔya ye mɔɔlu kɔ, tɔgɔ ɲini mɔɔlu kɔ, ko alu ye dolu kɛrɛ. Manamana mɔɔlu. Se ye Ala le ɲɛ de. Alu manamana mɔɔlu, se fosi t'alu ɲɛ. Hali basɔnkɔ, o yɛrɛ t'alu kun. F'alu ye kɔkɔya le kɛ mɔɔlu la, ka basɔnkɔ ta k'o d'alu ma. Jafoolu. N bara o le fɔ, n ko sinbo, o t'a yɛrɛ yila la. Sinbo bɛrɛ, sinbolu, olu t'alu yɛrɛ yila la. Ba, olu don ne yɛrɛ. Ba, olu ye ko min ma, alu y'o kɛla don ne rɔ. E le manamana mɔɔ bɔla yan ka kuma jo fɔ yan waati rɔ. Ba tere fula min na o fana n ko a lɔn, i tɛ sola tere fula min na, sa alu di sɔ ɲa min kan k'i ye bɔ k'i ye na i la manamana kan dolu fɔ fana kɔ. I sini ye, i t'i la situation mafɛnɛ. I t'i yɛrɛ mafɛnɛ. Manamana mɔɔ n'a yɛrɛ. Donc bonne soirée à tout le monde. Voilà, comme je vous ai toujours dit, le combat que nous menons, voilà, toutes ces personnes-là, ils font beaucoup de choses contre nous en cachette. Alu le bara la maloya te. Ba alu bara kɛ don nɔ, a tɛ bɛnna. F'alu ye bɔ le butu k'alu yɛrɛ layaraki, ka yila Laginɛkalu la, alu su yila mɔɔlu la. Alu bara kɛ don nɔ, a tɛ bɛnna. Alu bara ko suu bɛɛ do kɛ, a tɛ bɛnna. Fo alu ye bɔ le k'alu yɛrɛ lamaloya duniya ɲakɔrɔ. Duniya ye ba ka alu lɔn quoi, ka lɔn ko mɔɔ kuntan n'alu di, ko manamana mɔɔ l'alu di, ko sotana mɔɔ l'alu di. Ba ni se tara alu ɲɛ, alu yɛrɛ tun tɛna na kuma la o. Alu tara alu makunna le. Mais comme vous, vous pensez que voilà, Ala tɔɔ ye tronkɛ fɛn ne ye. Ala tɔɔ ye tala ka ɲuma le kɛ. Ala tɔɔ ye tala ka ko ɲuma le fɔ. Mais ka n'i si bataraya kan fɔ la mɔɔlu ɲakɔrɔ. Manamana mɔɔlu. Bonne soirée à tout le monde. Bon, on se reprend le soir encore. Mais le soir là, he, n ko mɔɔlu di kɔnɔrɔfiri, n di Dumbuya ko bi. N di Dumbuya ko safinɛ fina bi. N di Dumbuya, a bandi tɔ we, n di Dumbuya la bandi tɔ labɔ fana. N tun bara ɲina tɔ o kɔ. Mais i merci beaucoup. C'est-à-dire i bara énergie gbɛrɛ le di n ma bi fana kɔ. C'est-à-dire n di Dumbuya lako bi. N di Dumbuya lako. A bandi tɔ we, n t'a fɔla butu Dumbuya de, n ko t'a fɔla le, n ko le bandit. N dere ni Dumbuya tɔ fɔla le, n ko le bandit. N kɛtɔ tɔ o le la la bi à cause de toi. Fo i wila jolu sɔ le fana kɔ de, i wila jolu ye. A ko a ma bɛn de. I dila jo wore k'a fɔ ko a tɔ yɛrɛ bara juya lɛri min na yɛrɛ, ko Damaro bara juya lɛri min na, tere fila min na, ko n'an yɛrɛ tun k'a lɔn k'an tun tɛ joko kuma min fɔ la lɛri, an tun tɛna saraka ko min bɔ la. N ko n di Dumbuya lako bi. Il est, c'est-à-dire k'a lako ka k'i tɔ la la fana bi fana. Je ne connais pas le nom du gars là, n m'a tɔ lɔn quoi. N bara kɛ la Dumbuya lako la bi, n d'i tɔ la a kɔ kan. N ko Dumbuya, n ko n d'i lako bi. C'est-à-dire manamana mɔɔ min kosɔn bi. M'a lɔn ko a tɔ di, ko simbo juma, n d'a tɔ la ko, c'est-à-dire n di Dumbuya ko ka ban fana kɔ, k'i tɔ ta k'a la kɔ kan. Aa, n ko Dumbuya, c'est-à-dire n tun bara ɲina i tɔ o la, mais manamana mɔɔ tɔ dɔ min bɔ n ten. Awa n d'a lako k'i tɔ ta k'a la kɔ kan fana, bataramɔ. Voilà, ça c'est ce soir-là même là. Je vais tellement laver Doumbouya à cause de ce vaurien-là. Comme ça, il va comprendre que non, lui, il ne vaut absolument rien. E k'i ti si la bataraya kan fɔ la k'i di saraka bɔ jɛnɛ kama. Manamana mɔ, kɔnkɔ y'a la, sobo lɔ y'a la, sobo domu lɔ, ba bara kɛ la min na, hali ye min na, na man di ba saraka bɔ, an da bɔ ta. Bataramɔ n'a yɛrɛ.